لاڙڪاڻو مان خبر شامل ڪنداسين ته هٿياربندن جي فائرنگ ۾ زال مڙس قتل ٿي ويا آهن، جڏهن ته عورت زخمي ٿي پئي آهي. سول اسپتال ۾ جوابدارن يوسف مغيري ۽ سندس زال ريحانه خاتون کي قتل ڪري ڇڏيو آهي. مارجي ويل زال مڙس علاج لاءِ اسپتال آيل هئا. اسپتال ۾ داخل مريض ساجده شيخ سخت زخمي ٿي پئي آهي. پوليس پهچي مارجي ويلن جا مڙهه، زخمي کي اسپتال منتقل ڪيو. زخمي کي طبي امداد فراهم ڪئي پئي وڃي. لاڙڪاڻو مان خبر شامل ڪري رهيا آهيون ته هٿياربندن جي فائرنگ ۾ زال مڙس قتل ٿي ويا آهن، جڏهن ته عورت زخمي ٿي پئي آهي. سول اسپتال ۾ جوابدارن يوسف مغيري ۽ سندس زال ريحانه خاتون کي قتل ڪري ڇڏيو آهي. مارجي ويل زال مڙس علاج لاءِ اسپتال آيل هئا. اسپتال ۾ داخل مريض ساجده شيخ سخت زخمي ٿي پئي آهي. پوليس پهچي مارجي ويلن جا مڙهه ۽ زخمي کي اسپتال منتقل ڪيو آهي، جڏهن ته زخمي کي طبي امداد فراهم ڪئي پئي وڃي. لاڙڪاڻو مان خبر شامل ڪري رهيا آهيون ته هٿياربندن جي فائرنگ ۾ زال مڙس قتل ٿي ويا آهن، جڏهن ته عورت زخمي ٿي پئي آهي. سول اسپتال ۾ جوابدارن يوسف مغيري ۽ سندس زال ريحانه خاتون کي قتل ڪري ڇڏيو آهي. مارجي ويل زال مڙس علاج لاءِ اسپتال آيل هئا. اسپتال ۾ داخل مريض ساجده شيخ زخمي ٿي پئي آهي. پوليس پهچي مارجي ويلن جا مڙهه ۽ زخمين کي اسپتال منتقل ڪيو آهي، جڏهن ته زخمي کي طبي امداد فراهم ڪئي پئي وڃي. لاڙڪاڻو مان خبر شامل ڪري رهيا آهيون ته هٿياربندن جي فائرنگ ۾ زال مڙس قتل ٿي ويا آهن. ان حوالي سان اسان سان لائين تي موجود آهي لاڙڪاڻو مان نويد لاڙڪ. جي نويد، ڪهڙا تفصيل آهن؟ ها جي، بلڪل. لاڙڪاڻي جي چانڊڪا اسپتال جو جيڪو هڏن وارو شعبو آهي، اتي پنهنجو ٽي هٿياربندن داخل ٿي، جيڪو آهي اهو داخل مريض عورت ۽ ان جي مڙس تي فائرنگ ڪري ڏني آهي، جنهن جي نتيجي ۾ اها عورت ريحانه مغيري ۽ ان جو مڙس محمد يوسف مغيري جيڪو آهي، اهو ٿڏي تي جيڪي آهن، اهي مارجي ويا آهن. هي ٻڌايو پيو وڃن قمبر ڀرسان بهرام ٿاڻي جي حد ڳوٺ لال ڏنو مغيري جا جيڪي آهن، اهي رهواسي آهن. ۽ ڪجهه ڏينهن اول به جيڪو آهي، پيار جي پرڻي ڪرڻ واري معاملي تان هٿياربندن ان عورت ريحانه خاتون مغيري کي ان ڳوٺ ۾ زخمي ڪيو، جيڪا ٻانهن ۾ گولي لڳڻ کان پوءِ ان کي علاج لاءِ ان وارڊ ۾ منتقل ڪيو ويو. ان وارڊ ۾ داخل ڪرايو ويو، جتي اڄ صبح جو هٿياربندن اتي گهري جيڪو آهي، اهو فائرنگ ڪري ڏني آهي، جنهن نتيجي ۾ اها عورت پنهنجي مڙس سميت مارجي وئي آهي. هن ٻنهي جوڙي جيڪو آهي، اهو ڪجهه سال اڳ پسند جو پرڻو ڪيو، ٽن ٻارن جو هن کي اولاد به آهي. ۽ هن معاملي تان هن جا جيڪي مائٽ آهن، اهي جيڪو آهي، اهي ان تي ڪاوڙيل هيا. هن واقعي کان پوءِ الاءِ جيڪو پنهنجو وارڊ آهي، ان ۾ خوف و هراس ڦهلجي ويو آهي. مريضن ۾ جيڪو آهي، ان وقت فائرنگ جي نتيجي ۾ ڀاڄ پئجي وئي. ۽ هن فائرنگ جي نتيجي ۾ جيڪا داخل هڪ ٻي عورت آهي، ساجده، اها به جيڪو آهي، اها زخمي ٿي پئي آهي. جڏهن ته پوليس جيڪو آهي، اتان هن وارڊ مان هڪ هٿياربند کي زخمي حالت ۾ گرفتار ڪرڻ جي دعويٰ ڪئي آهي. جي. ٺيڪ آهي، وڏي مهرباني نويد لاڙڪ تفصيل ڏيڻ لاءِ.